Na wo mambe wanso, lakalangi saula elo, surtout la wa papa, lu sujet kemotshi kile one habitude. Habitude, lo Otetela shu mbileka ditshelo. Ndo mbalangami wa papa tshe tuhimbi saula yema lu kene kile wa ditshelo. Ditshelo, tayoteketa plus lu ditshelo d'elolo, aha ditshelo da kolo. Parce que shu pumbaka teketa yema ditshelo d'elolo da minda culture ka lakasu, uha kona tu wi ditshelo dimotshi. Mais hatoto plus lo débat dele one culture, parce que culture iko la kambi fula, naka tayoto culture ki tayokuma débat d'otali fula. Dimi nangaka introduire juste quelques mots lo kene kile one habitude ou bien mbisha wa exemple motshi wa habitude. Lakasu, naka mutu ambutshukama, ambutana, kiti aya papa. Okone papa, iko la uya motshi wilone papa hakuki sala, la uya motshi wakuka papa sala. Papa hakuki to jese. Papa hakuki to ipunga. Papa hakuki mbotshana. Paka mama kahumba mbotshana, bien mama mbahumba salangani, salangani. Mais papa kukaka mbila lunyi, mbila lunyi ma l'ukunda, ku ndi pimbula kumbata, nda mama sala yima ya jese. Oso ile ditshelo. Mais ditshelo da ma lakasu, doki ma kolo. Mais unya wambututumba, waya sulu lungilu kina, ditshelo ambutshikitana. Undi tayolama ka shu tshe ditshelo da ma lakasu, ou bien tayoya adapter lu ditshelo, lu ngilo tshe ka mutu kuma. Lu ngilo ko dia shu mi lane, lu Danemark, naka nyambuta ona, kiti pami pumbaka nama ona ngondo 6, ku mama ka nama ona tu ngondo 6. Oso ili habitude wa lane. Laso, wuhwa économie ndjala dimena, paka papa ngondo 6, mama ngondo 6. Ko lane ukushwane utshukami la wamatu ile kima wa ma kasu. Naka lambukapusa kande yima ya sele, kiti dimime pumbaka tokudimikate. Naka lambukapusaka kande yima ya jese y'umumbu, kiti dimi pumbaka mbele par-ci par-là, kumimbula, uha kona tukateka jese y'umumbu. Naka lakatshu ya tinda ona mi lu province, ko ambusumba okoko kana mbudi, laso shu pumbaka sesa dimandi, ko shu kahana, ku ndi tshikala yima yandi, dimi tshikala tshu ya yima yami. Ma lakasu wakatuteka done, uwanji hakate, uwanji hato, uwanji hasese nyama. Museko ditshelo da ma lakasu. Mais lane ambutshikitana. Nakalangi mbisha exemple kina tu wa ditshelo. Dishilu moshi lakenyi laku lu buku dakafunde uwanji Mbele. Pasteur upilili ma l'ukunda ndila wadendi. Wadendi akayembaka ku nyi lo yamba. Mais ndi akayemba kikanda ka jese lu lunya, la jikwa lunya lumi, ipi lunya lo moso, akila mwele wa kindi. Ukile wuhwa kanda dia sekala wadende. Menaka wenjila lo culture kasu, etshelu keko. Unde kaki dimena, ou bien kaki kolo. Donc, elo tuhembe kana yimba, ou bien saula lu ditshelo. Ditshelo da d'elolo, aha ditshelo da kolo. Keso mbakamalangi one shu tshe tuhembe kana yimba, uhwa shu saula. Wa mama nyu mbiyaka komate, mais c'est plus wa papa mbusha mi mbudi hwili mi ma débat one tusauli yema lo dikambu so. Ka losaka.